Ada lai duri kena di kaki, na kaki sendiri potong de pung duri. Ada lai mulut mau makan, na mulut yang hao. Sonde bisa. Masing-masing anggota layan yang laen. Saksi yang batul itu sonde omong bagae pake bahasa yang kotong sonde mangarti. Sonde omong bagae pake bahasa dari dunia laen. Bapa, mama, basodara semua, salam jumpa lagi lewat mimbar UBB GMIT. Ini hari beta mau kasi ceritera tentang Kisah Rasul pasal 2 ayat 1 sampe 13, yang baomong tentang Tuhan Allah kasi Roh Kudus ko kasi kuasa kasi murid-murid. Sebelum kotong bacerita, kotong minta Tuhan pimpin kotong dengan Roh Kudus. Mari kotong sambayang. Bapa manis di sorga, kami berterima kasih Bapa, karna Bapa kasi kotong kuasa ko jadi Bapa pung saksi di ini dunia. Bapa kasi Roh Kudus untuk memimpin kotong. Sekarang kotong mau renungkan cerita mengenai Roh Kudus turun pertama kali. Roh Barisi turun di murid-murid dong. Tuhan, tolong kotong, kotong mangarti ini cerita babae. Kotong tau bilang Roh Barisi itu Bapa kasi juga buat kotong, supaya sama dengan murid-murid dong yang jalan jadi saksi keliling ko cerita Bapa pung bae hati dengan Tuhan Yesus pung mati untuk kotong. Kotong ju dapat kuasa yang sama ko jadi saksi di ini dunia. Terima kasih Bapa, ini kotong pung sembayang pakai Tuhan Yesus pung nama. Amin. Mari kotong dengar bacaan Kisah Rasul pasal 2 ayat 1 sampai 13 dalam bahasa Kupang. Utusan dong pung carita, pasal 2. Pas deng orang Yahudi dong pung hari bae, yang dong subu bilang hari Pentakosta, samua orang yang iko sang Tuhan Yesus ada bakumpul di satu ruma. Takuju sa, dong dengar ada bunyi datang dari langit sama ke angin tofan. Itu bunyi talalu besar, sampe orang dong di situ sonde bisa dapa dengar orang laen pung suara lai. Ais ju dong dapa lia ke ada api manyala tabagi-bagi pi atas dong satu-satu. Ju dong samua takana Tuhan Allah pung Roh. Ais dong mulai baomong pake orang laen dong pung bahasa macam-macam, iko apa yang Roh kasi sang dong ko omong. Itu waktu, ada banya orang Yahudi dari macam-macam negri di anteru dunia datang bakumpul di Yerusalem. Dong pung hati rindu iko sang Tuhan Allah. Waktu dong dapa dengar itu bunyi, ju dong datang makarubu di itu tampa. Dong satu-satu dapa dengar dia pung bahasa sandiri dari Tuhan Yesus pung orang dong pung mulu. Andia ko dong taheran-heran. Dong samua tanganga, ju dong omong bilang, "Ini orang yang baomong dong ni, dong samua orang Galilea. Ma karmana ko kotong dengar dong bisa omong pake kotong satu-satu pung bahasa negri sandiri? Kotong ni datang dari propinsi Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Pontus, Asia, Frigia, Pamfilia, Masir, dari Libia deka deng kota Kirene. Ada ju kotong saparu yang datang dari kota Roma. Ada lai yang datang dari pulo Kreta deng dari tana Arab. Kotong saparu orang Yahudi, deng ada orang dari suku bangsa laen yang su maso agama Yahudi ju. Ma kotong samua dapa dengar ini orang dong omong pake kotong pung bahasa satu-satu, soal hal-hal yang luar biasa yang Tuhan Allah su bekin. Awi, kotong heran mau mati na." Dong samua tanganga, ko dong batanya satu deng satu bilang, "Karmana ko bisa jadi bagitu e? Dia pung arti apa tu?" Ma ada orang laen yang olok-olok sang dong. Itu orang dong bilang, "Weh, jang toe sang dong. Te dong tu ada mabok barat na." Bapa mama samua, ini carita kasi tau kotong bilang Tuhan Allah dan Tuhan Yesus kasi Roh Kudus, Roh Barisi, kasi Dia murid-murid. Habis nanti lewat Dia murid-murid, Tuhan Allah kasi Roh Barisi, kasi semua orang percaya, kasi gereja. Sampai sekarang kasi kotong juga. Kotong ingat kalau kotong tabis orang jadi pandita, ko penatua, diaken, pengajar. Pandita yang tabis itu omong bilang, "Terimalah olehmu Roh Kudus melalui penumpangan tangan." Kotong berani omong begitu, tagal kotong percaya bilang, Roh Kudus yang Tuhan Yesus dan Tuhan Allah kasi murid-murid 2000 tahun lalu di Yerusalem itu, itu Roh juga kasi kotong juga. Jadi kotong boleh minta ko itu Roh kasi kuat sang kotong. Kotong tau bilang, 40 hari dahulu dari Tuhan Yesus mau nae pi sorga, Tuhan Yesus su janji Dia murid-murid dong ko tunggu sampai itu kuasa dari langit datang ko, dari sorga datang ko tolong sang dong. Andia ko kotong kenal ini Pentakosta Kristen, hari Roh Kudus turun. Roh Kudus itu datang ko murid-murid dong yang su tarima parenta dari Tuhan Yesus, bilang dong musti jadi saksi untuk kasi tau Tuhan Allah pung hati bae pake Tuhan Yesus pung nama. Ma kalo dong barsaksi sandiri, dong sonde bisa. Dong parlu pimpinan, dong parlu kuasa dari Roh, dari Tuhan. Andia ko Tuhan Allah kasi Roh Barisi ko jadi pamimpin dan jadi kuasa di ini murid-murid dong dan di gareja pung hidup dan pung hati, pung bibir dan pung mulut. Ko murid-murid dan gereja pung hati, pung idop, pung omong sesuai dengan apa yang Tuhan mau. Murid-murid dan gereja perlu ini kuasa ko kotong bisa jadi saksi. Di sini beta mau sabut ampa hal yang Roh Kudus kerja sebagai tanda kuasa Roh Kudus di murid-murid dong pung hati, ais di kotong pung hati. Nomor 1, Roh Barisi itu kasi kuasa ko samua murid Tuhan Yesus bisa idop dalam iman yang barani, iman yang tekun, iman yang taat. Ko dong bisa jadi saksi deng barani iko Tuhan Yesus pung mau. Kalo sonde ada kuasa dari Roh Barisi, nanti murid dong jadi orang panaku samua. Kotong tau bilang deka-deka Tuhan Yesus mau ditangkap, dong samua puku dada bilang dong barani. Ma pas Yesus ditangkap, dong bangun bongkar samua. Sonde ada mau deka-deka. Tagal itu, Roh Barisi itu turun ko kasi dong hati barani. Kasih yang memberanikan, iman yang tekun, iman yang taat, supaya dong bersaksi deng berani iko Tuhan Yesus pung mau. Itu kuasa tolong dong supaya dong jang omong iko dong pung mau, te nanti dong bikin kabur itu kabar slamat iko Tuhan Yesus pung nama. Roh Kudus pimpin kotong iko Dia pung mau. Kalo kuasa itu son ada, kotong mengaku bilang bersaksi, ma kotong omong laen, kotong pung idop laen, son iko deng Tuhan pung mau. Itu nomor 1. Roh Kudus itu kasi kuasa iman yang tekun, iman yang barani, iman yang taat. Nomor 2, Roh Kudus itu kasi kuasa ko kotong ini punya iman yang setia mengasihi dan setia atau rajin melayani. Dia kasi kotong tenaga ko kotong jangan rajin kabauk. Jang panas-panas tai ayam. Kasi kotong tenaga, kotong jangan lari harbabirok, tapi kotong bersaksi dalam kasih, melayani dengan satia sampai ke akhir. Kotong jangan malas, apalai kalau nae kena tantangan sadiki, masalah sadiki, kesulitan sadiki, kotong bangun bongkar ko satenga buang orang-orang yang kotong layani sang dong. Nah, Roh Kudus kasi kuat sang kotong agar kotong batahan tarus-tarus lawan tantangan, lawan masalah, lawan kesulitan. Deng sonde taku, baku menghadap deng orang-orang yang tolak Tuhan Allah pung hati bae. Kalo kotong baca di Kisah Rasul, kotong tau bilang murid-murid dong dulu, dong sonde ondor, dong sonde panau, dong ju sonde panau deng orang-orang yang ancam ko mau bikin taku sang dong. Waktu Petrus dan Yohanes kena tangkap ko bawa pi Mahkamah Agama yang adili Yesus itu, Mahkamah Agama bilang, "Bosong barenti ya, jangan omong itu orang pung nama, itu Yesus pung nama." Tapi Petrus dia barani karna iman, karna mengasihi Yesus, karna setia melayani, dia bilang, "Neu, bapa dong timbang sa, mana lebi bae, iko bapa dong pung mau ko atau iko Tuhan pung mau? Ma kotong barani iko Tuhan pung mau." Andia ko ada yang maso bui, ada yang kalaparan, ma dong jalan trus. Dengan ini kotong tau bilang Roh Kudus bikin kuat kotong, supaya kotong pung iman deng kotong pung kasih jadi dasar yang kuat ko kotong satia sampe di akhir. Untuk setia itulah Roh itu datang. Itu yang nomor 2. Nomor 3, bapa mama semua, Roh Barisi itu Tuhan kasi kotong ko supaya dia kasi kotong kuasa. Jadi kotong ini punya iman ini bukan iman yang bodo-bodo, tapi iman yang ada pung hikmat. Iman yang bikin kotong ini, kotong pung akal jadi panjang. Kotong bisa balajar ko pikir panjang. Ko jang kala akal deng orang-orang yang sonde tarima kabar salamat. Ais ju jang kena bodo dari ini dunya pung mau-mau, ko botong lari kastenga ini kesaksian. Kotong lia di PB, Perjanjian Baru, bilang itu Roh Barisi kasi kuasa kasi murid-murid dong. Andia ko dong pung kesaksian itu bukan biasa-biasa sa, sonde. Dong balajar pikir panjang, dong ada akal, dong ada hikmat. Jadi ada masalah dong tangani deng bae. Misalnya, waktu Yakobus alami dia pung jemaat dong kadang-kadang dong lupa Tuhan. Dong pikir, "Parsetan deng Tuhan, beso botong mau pi badagang di sana, mau bangun rumah, mau beli kapal, mau bikin usaha, bikin kebun," macam-macam. Tapi Yakobus kas ingat sang dong karna dia punya iman yang berhikmat, dia kas tau sang dong bilang, "Jangan bagaya begitu. Jangan anggap idup ini lu punya, ko lu bikin rencana hari esok iko lu mau sa. Jangan." Sebagai orang percaya, mari kotong bikin rencana, ma kotong minta Tuhan yang pimpin kotong supaya esok kotong masih idup. Ais Rasul Petrus, dia katumu orang-orang percaya yang dia ajar sang dong, dong percaya ma masing-masing idop sandiri. Dong sonde mau bangun dong pung persekutuan. Dong pikir, "Ya asal ada iman nanti beta maso sorga. Parsetan deng pi gareja, parsetan deng bersakutu." Tapi karna Petrus punya iman yang berhikmat karna Roh Kudus, maka Petrus kas ingat ini orang dong bilang bagini, "Jangan idop sandiri-sandiri. Te kotong ini musti kasi kotong pung diri kasi Tuhan Yesus, ais Roh Kudus uba kotong jadi batu-batu yang idup. Ko Roh Kudus bekin kotong pung diri bakumpul ko bekin satu bangunan, namanya bangunan milik Tuhan, andia gareja. Jadi jangan idop sandiri-sandiri." Dari mana dong tau ini? Dari Roh Kudus yang kasi dong iman yang berhikmat, akal ko dong pikir panjang. Ais kotong ingat Rasul Paulus, jemaat di Korintus dong bilang, "Botong ini jago," bosong separu bilang dong jago, dong punya karunia Roh, yang laen dong bilang iman sonde laku-laku. Akhirnya di dalam gereja dong suka batangkar, yang kaya dong bakumpul sendiri, yang miskin dong susah sendiri. Nah, tagal itu, karena Paulus dapat kuasa Roh Kudus, punya iman yang berhikmat, andia ko dia bilang, "Jang bagitu. Memang kotong ini banyak, tapi sonde boleh tiap orang tunjuk dia pung jago sandiri dalam gereja." Pukul dada bilang dia sendiri bisa bangun gereja. Itu sonde boleh. Tagal kotong ini memang ada banyak orang. Ma Tuhan Yesus kumpul kotong jadi satu tubuh, andia tubuh Kristus. Lalu kotong semua jadi anggota. Tiap anggota perlu ko bikin bae, ko bikin ini tubuh bisa hidup bae, bisa sehat dan bisa kerja. Ada lai duri kena di kaki, na kaki sendiri potong dia pung duri. Ada lai mulut mau makan, na mulut yang hao. Sonde bisa. Masing-masing anggota layani yang lain. Tiap anggota ada guna ko tolong anggota lain. Tagal itu jangan babakalai, jangan batangkar, jangan cari ko makan puji, jangan cari ko makan ontong sendiri. Tapi kotong satu hormat sang satu, satu tolong sang satu. Te itu tanda Roh Kudus ada kerja di kotong pung hati, ada kerja di kotong pung gereja. Itu nomor 3. Iman yang berhikmat, ko kotong belajar pikir panjang, ko kotong selesaikan masalah pakai iman. Nomor 4, bapa mama semua. Roh Kudus itu kasi kuasa agar murid-murid dong dan kotong semua pandai berkomunikasi dengan orang lain. Pandai baomong deng orang lain. Na, pandai berkomunikasi itu yaitu kuasa kotong bisa omong pake bahasa yang dari kici kotong sonde pernah tau. Coba baca di tadi kotong baca Kisah 2 itu. Murid dong kan dong orang Galilea. Dong cuma tau bahasa di Galilea sa. Bahasa Aram, di pasar pasti bahasa Yunani sediki, dong pi gereja na dong baca bahasa Ibrani. Ma ini orang banya-banya datang bakumpul di Yerusalem dari segala negeri, masing-masing dia pung bahasa sendiri. Andia ko Roh Kudus kasi kuasa supaya murid-murid dong bisa berkomunikasi dengan ini semua orang pake masing-masing pung bahasa. Itu kotong baca di ayat 8 sampe 11. Andia ko orang-orang yang dengar sang murid-murid dong ini, dong komentar bilang bagini, "Su karmana ini? Ini orang dong semua orang Galilea. Ma karmana ko dong kaget sa dong bisa omong pake kotong pung bahasa satu-satu. Ko kotong bisa dengar, ko mangarti. Dong su pake kotong pung bahasa lai bukan sama ke orang mabok laru ko omong kosong, sonde. Dong pake kotong pung bahasa, dong omong kas tau kotong, Tuhan Allah pung hati bae. Tuhan Allah pung sayang sang kotong. Ko kasi dia pung anak andia Yesus orang Nazaret, ko jadi kotong pung juru slamat." Heran betul. Kisah 2 ayat 1 sampe 13, bapa mama, mau kas tau kotong bilang bagini. Tuhan Allah ini talalu sayang kotong samua. Dia bukan cuma sayang orang satu negeri sa, orang satu bahasa sa. Dia pung hati bae itu yang kasi slamat kotong semua, iko Tuhan Yesus pung nama. Dan dia mau ko itu dia pung hati bae itu samua orang bisa mangarti. Dia mau ko setiap bangsa bisa mangarti dia pung hati bae ko percaya. Andia ko dia kasi dia pung saksi dong bahasa macam-macam ko dong bisa omong. Tagal itu kotong di GMIT juga begitu. Kotong dengar ini Tuhan Allah pung hati bae dan Tuhan Yesus pung sayang di kotong pung bahasa. Bahasa Indonesia, bahasa Rote, bahasa Timor, bahasa Sabu, bahasa-bahasa di Pantar, di Alor, di Malaka, dan bahasa lain-lain. Kotong ju manyanyi angka puji Tuhan Allah pung nama pake kotong pung bahasa. Tuhan Allah talalu bae. Karna Dia talalu sayang kotong, Dia mau kas tau Dia pung sayang kasi kotong pake kotong pung bahasa. Tagal itu, saksi yang batul itu sonde omong bagae pake bahasa yang kotong sonde mangarti. Sonde omong bagae pake bahasa dari dunia laen yang kotong sonde tau. Sonde omong bagae pake bahasa sorga, bahasa roh. Sonde. Saksi sapa yang bagae ko pake bahasa yang kotong dengar ma kotong sonde mengarti, botong hanya tangange ko dengar bunyi-bunyi, itu orang itu sonde pake Roh Barisi. Orang itu balom dapa kuasa dari Roh Barisi, tapi dia pake dia pung roh sombong rohani, dia pung roh kasi tunju jago. Dia sonde baomong ko bikin kotong mangarti ko angka puji Tuhan Allah pung nama. Ma dia omong ko cari makan puji bagi dia pung diri. Saksi yang bagini ini balom dipimpin oleh Roh Kudus, oleh Roh Barisi. Katumu orang model bagini ini yang Rasul Paulus bilang bagini, "Beta ini rasul, beta ini tau banya bahasa, bahasa Ibrani, bahasa Aram, bahasa Yunani, bahasa roh. Ma kalo beta omong di jamaat di mana-mana na, beta sonde jual kecap bambanya. Ma beta omong pende sa, pake bahasa biasa-biasa yang orang yang dengar dong bisa mangarti. Nanti kalo dong su mangarti, dong pung iman tamba kuat, dong pung parcaya tamba, dong pung mangarti tamba banya, dong pung iman tamba kuat." Itu kotong baca di 1 Korintus 14 ayat 19. Tagal itu, bapa mama samua, samua orang yang mangaku diri saksi Yesus di ini dunya, di ini GMIT, jang malu pake bahasa biasa-biasa. Ko orang biasa-biasa ju mangarti. Jang malu pake bahasa daerah di tampa kotong berkhotbah, tampa kotong dapa tugas. Te itu yang Tuhan Yesus suka, dan itu yang Tuhan Yesus suru. Itu yang Tuhan Yesus kasi kuasa, Tuhan kasi kuasa melalui Roh Barisi ko kotong pake. Kotong semua yang bersaksi tentang Tuhan Allah pung hati bae, mesti sembahyang terus. Ko minta itu Roh Barisi kasi kuasa. Ko kalo kotong khotbah, na kotong pake bahasa yang orang dengar dong mengarti. Beta ada cerita. Waktu beta masih bantu-bantu di kantor sinode dulu, tiap taon kotong kunjungi klasis-klasis. Di tiap klasis botong 3-4 hari di situ. Di satu klasis di Timor, botong kumpul penatua, diaken, kelompok kategorial, fungsional, pimpinan dong, bambanya. Lalu beta omong deng dong begini, "Bapa dong tiap hari pake bahasa apa?" Dong bilang, "Kami pake bahasa Timor, Bapa." "Oh. Ais karmana dengan bapa dong pung hamba Tuhan dong pung khotbah?" Ju satu orang tua manyao bilang begini, dia omong tenang-tenang, omong senyum-senyum, dia bilang begini, "Kotong pung hamba Tuhan ini dong bae semua. Kalo dong khotbah pake bahasa Indonesia, apalai karna dong skola tinggi ko pake bahasa tinggi-tinggi, kotong dengar. Kotong dengar samua. Ma kalo dong omong pake bahasa Timor, na, kotong mangarti, kotong senang." Ju samua yang laen satuju bilang, "Memang begitu. Kalo dong omong bahasa tinggi, kotong dengar. Ma kalo dong pake kotong pung bahasa Timor, kotong mangarti." Jadi, mari kotong balajar rendah hati. Pake bahasa yang orang mangarti. Itu tanda bahwa kuasa Roh Kudus ada di kotong pung hidup, ada di kotong pung gereja. Amin. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, Bapa su kasi Roh Barisi di ini dunya. Itu Roh juga ada di GMIT untuk pimpin kotong pung gereja, untuk pimpin kotong semua sebagai saksi-saksi Kristus. Kotong minta pake Tuhan Yesus pung nama, kasi idop itu Roh Kudus pung kuasa di kotong pung hati. Ko di mana pun kotong berada, bertugas melayani, kotong dapa kuasa ko pake bahasa yang tiap-tiap hari orang-orang yang kotong layani dong pake, agar kalo kotong omong dong mengarti, ko dong puji Tuhan pung nama, dalam nama Yesus. Amin.